Neli Facebook kelang pen isi hini abirta along lake West anatthu, hopu Block 1, Block 2 anatthu, Chomang atum kedai anat bang atum pillar nangphangho lapu, Chomang atum. Sai atum non anat langdun prong. Langdamlo pute, lake kethe keding atumsi langdam nangpo, komatsi pillar phangho ma lapen adai ta en nangpo. Jongsi laso pillar ke itum anatthu vek si nangphangho pute lake adai en nangpo. Laso abirta non anta solve thekthelang, lake ne karjulong ke ningkan phothrok aphrang pen lo lapen latest ju malom chiklo jon aphrang pen neli arjulong laso abirta. Chomang atum itum anong keplung hem kekai lapen kaprek kaprek asai klem pu. Seta neli dak thekdamlo, mapak kethe keding atum ta Karbi Anglong along dak her atum ta ledamdelang hadak. Neli theklonglo. Dak abangke kachardak ta metheji. Hadak abangke mapak ke ledam ta, mapak ta Chomang atum kachingki lapen lam samphan mapak ta confrontation mate hadak. Lason pupo ho, chetong na meeting, lason pado pen pangsamri neli theklongle nang Facebook along ateng pute damne damdine labangke. Seta arleng kethe do page tin along ta neli theklongle. La Karbi Anglong arlo chingvui nok Diphu la nene thi la arleng ong muchot muchot, chehai un chin muchot muchot adim alongsi chingvui nok chot. Facebook along post hala bang pillar nanghek lap, nangke nangkeplung la. Tu Facebook along post atu lang kesok dam ahut Chomang atum nangkeplung lo, lahai along abangke humri dam thekthelang, athema phere duk dam haihe hadak ke. Hala abangke. Athema hadak dam mate Chomang atum chohai un-edet mati di, lasi dam haihedetlo hadak abangke, lasi damdelo da, dam da hailo kada dam da damdelo. Lasi dam haihelo pusi la, non Assam government lahai atum anta adha along lake plak dak pabon, mun dam jokpot mati. Lason ya labon. Neli matha tangke atumi neli Facebook theklong di la arleng itum Karbi atum la pillar lo ne koson ne phangho lap ta, athek atum langlong ta paklanglo, hala lang mane hala lang roi sut ado ho, anke la isi pillar isi ne koson nang latum kepaklang theklong lak ne lahai damlo. Neli theklong. Lasi lahai ke arleng kethe re langdun nangpo. Karbi Anglong arlo Diphu along chingvui nok meeting do, lahai abangke ale avelo. Lahai si bin border cheraikom helo main a problem lo, nang border jongsi det jongsi ave pute khai ta avelo. Lahai abangke party lahai abang dobom bosita nang main ke det, nang hem jongsi ave pute nangke nang poisa ta bithai avelo mati. Hormu horta nangkhi dale dot u ta lake ale avelo, lasi main ke ehem do ne, lasi border helo itum ehem lo, labang cheraikom abang kenangsot neli pu puke. Langdam senang, laso case ke non het pen pelo. Arjuding piklo non ta solve thekthelang. Dak pensi klangdaklo je, adhek atum kechari atum ke jakong avelo, puat. Jakong si avedetlo lake, kechari mane latum ke soli aphan, a solution ivan aphan jakong ave. Hala abangke dak pensi klangdaklo, dak confusion jom apa kar bijom ta. Non along ke arleng kethe na jakong avedetlo. Lahai problem ni aphan hedi.